नमस्कार, मेरा नांऽ तनु चाड़क ऐ। में परेड कालेज च दूई समैस्टर दी छात्तर आं। मेरा रोल नंबर 1537 ऐ। पैह्लें ते तुसें राड़ें दे ध्यार दी मती-मती मुबारख ऐ। जिʼयां कि तुस जानने ओ जे राड़े दा ध्यार साढ़े डुग्गर प्रदेश दा इक प्रसिद्ध ध्यार ऐ। इस बʼरे राड़े दा ध्यार 15 जून गी धर्म ध्याड़े आह्ले दिन शुरू होआ हा ते 16 जुलाई गी सौन म्हीने दी संक्रांति आह्ले दिन मुक्की गेआ। 15 जून गी धर्म ध्याड़े आह्ले दिन साढ़ी डोगरी दी प्रोफेसर गंगा शर्मा होरें ते मेरी बाकी स्हेलियें राड़े दे ध्यार दी इक वर्कशाप शुरू कीती ही। सारें कोला पैह्लें में अपनी प्रोफेसर गंगा शर्मा हुंदा मता-मता धन्नवाद करनी आं, की जे अज्ज उंʼदे गै प्रयास दे मूजब गै असेंगी इस ध्यार दे बारे च पता चलेआ ऐ, की जे इस ध्यार गी साढ़े डोगरे लोक भुल्ली गे ऐ, ना गै साढ़ी आने आह्ली पीढ़ी गी पता ऐ कि एह् ध्यार केह् होंदा ऐ। इस करियै इस वर्कशाप दे दौरान साढ़ी इʼयै कोशिश रेही दी ऐ जे अस अपने लुप्त होंदे ध्यार गी बचाचै ते अपनी औने आह्ली पीढ़ी गी सनाचै जे एह् ध्यार केह् होंदा ऐ, ताकि ओह् बी अपनी जड़ें कन्नै जुड़े दे रʼवै ते इस ध्यार गी हर साल मनांदे रʼवै। अगर अस पैह्ले दे संदर्भ च राड़े दी गल्ल करचै तां हाड़ म्हीने दी पैह्ली तरीक गी कुड़ियां अपने घरें दे बेह्ड़े जां कोठे पर कच्ची जिमीं च घड़े दे गलमें गी पुल्ला-पुल्ला दब्बियै उंʼदे च जिनसें दे किश-किश दाने राही ओड़दियां हियां, जिसगी राड़े लाना गलांदे हे। राड़े दी गिनतरी कुड़ियें दे अपने भ्राएं दे मताबक होंदी ही। इक राड़ा बड्डा बी रांह्दियां हियां, जिसगी धम्मा राड़ा गलाया जंदा हा। लौह्के राड़े कन्नै इस बड्डे राड़े दा होना सग्गोसारी दा प्रतीक मन्नेआ जंदा हा ते बाकी राड़े च इस राड़े दा उʼऐ थाह्र होंदा हा जेह्ड़ा इक परिवार च बब्बे दादे दा जां होर कुसै बड्डे बजुर्ग दा होंदा हा। एह् राड़े सिर्फ घरै दे मर्दें लेई गै राहे जंदे हे, की जे उस बेल्लै साढ़ा समाज पुरुष प्रधान समाज हा। उसलै पुरुशें दी बड़ी गै सराहना होंदी ही ते कुड़ियें गी इन्ना म्हत्तव नेईं दित्ता जंदा हा। पर जेकर अस अज्ज दे संदर्भ च राड़े दी गल्ल करचै तां समें दे कन्नै-कन्नै साढ़ा समाज बी बदली गेदा ऐ। हून साढ़े समाज कुड़ियें ते मुड़ें गी इक्को नजरी कन्नै दिखदा ऐ। कुड़ियें गी बी उʼऐ सम्मान मिलदा ऐ जेह्ड़ा कि मुड़ें गी मिलदा ऐ। जिʼयां कि पैह्लें दिक्खेआ जंदा हा कि राड़े घरै दे मर्दाने जीव दे स्हाब कन्नै गै लाए जंदे हे, पर हून राड़े कुड़ियां अपने घरै दे जिन्ने जीव होंदे ऐ उंʼदे स्हाब कन्नै लांदियां न। हून में तुंʼदे कन्नै अपनी इस इक म्हीने दी राड़े दी वर्कशाप दा एक्सपीरियंस सांझा करन जा दी आं। अस सारे गै इस वर्कशाप दौरान बड़ा गै किश सिक्खेआ ऐ। सारें कोला पैह्लें ते असें एह् पता चलेआ ऐ जे राड़े नांऽ दा बी साढ़ा इक ध्यार ऐ। इस वर्कशाप ने साढ़े अंदर छिपे दे हुनर गी बाह्र कड्ढेआ ऐ, जिʼयां कि असें अपनी वर्कशाप च सकोलड़े बनाना, रंगदानी बनाना, गोहा फेरना, घरा दे रंग बनाना, चित्तरकारी करना ते अपने बक्खरे-बक्खरे डोगरे पकवान बनाना सिक्खेआ ऐ। इसदे चलदे ना असें घरै दे कम्में गी सिक्खेआ ऐ, बल्के टैक्नोलाजी दा इस्तेमाल करना बी सिक्खेआ ऐ, जिʼयां कि फोटो दा कोलाज बनाना, वीडियो गी मर्ज करियै इक बनाना। इस वर्कशाप चलदे असें अपने अंदर बड़ा गै सुधार आंदा ऐ, जिʼयां कि सवेरे जल्दी उट्ठना, पूजा-पाठ करना बगैरा। इक म्हीने साढ़े अंदर बक्खरा गै उमंग ते उत्साह भरोचे दा हा। अस इसदे सरबंध कन्नै जुड़े दे कोई बी कम्म करने लेई पिच्छें नेईं हटदे हे। हर रोज अपने राड़े गी बधदा दिक्खियै साढ़े मनै च बक्खरी गै खुशी औंदी ही, जेह्ड़ी होर कुसै चीज कन्नै नेईं लब्भी सकदी ही। आखर च में इʼयै आखना चाह्न्नी आं जे साढ़ा राड़े दा ध्यार मेल-मलाप ते खुशियां बंडने दा ध्यार ऐ। असें इस वर्कशाप दौरान इʼयै प्रण लैता ऐ कि असें हून राड़े लाने गै नेईं ऐ, बल्के लोआने बी ऐ, ताकि अस अपने औने आह्ले पीढ़ी गी सनाचै जे एह् ध्यार केह् ऐ ते इसगी जींदा रक्खने लेई हर साल इसगी मनांदे रौह्चै। उʼऐ जींदे रेही सकदे ऐ जिसलै अस उंʼदे च अपनी रुचि रखचै। इसदे कन्नै गै धन्नबाद।